Halo, dangsanak sabarataan di mana pun pian berada. Oke, hari ini kita lah bersama abang kita, Abang Yusdi. Nah, jadi kita hari ini bekisahkan apa kita judulnya nih? Nyanyi. Benyanyi kita nah, benyanyi sambil curhat kita. Ya. Jadi pian begena di mana nih? Di mana begena? Di padang hutanan. Oh, di padang hutan di ini begena. Cuma parak Paumaan. Parak rumah urang sini nih ya oleh. Di rumah orang Gelip. Gelip, iya. Rumah sapi. Jadi kawan kita nih bisa benyanyi, jar. Oh. Ulun mendengarkan lagu pian pang, ayo pang. Benyanyi loh. Cinta. Kasih tahu. Apakah itu cinta? Asik. Bertanya tanpa sengaja. Dan Cinta, oh cinta suci. Tangannya. Perasaan yang tanpa kabar, tak tahu bila takkan dia datang. Jernihkan hati, jernihkan pikiran, siapkan diri kepada Tuhan. Cinta yang suci pasti Ya, bila kau rindu, pikiranmu terganggu bila ter bila kau datang, siaplah tuh berkorban. Cinta yang suci, dunia kan abadi bila terhianat. Ingatlah diri, cinta yang suci, dunia kan abadi bila terhianat. Ingatlah diri. Mantap banar lagunya nah. Hanyut nah. Merintih. Asik. Eh, salah. Boleh ya. Lagi. Lagu apa yang bisa, yang pian lagu hapal, lagu napa pian nah? Lagu itu ya, aku masih lagu hapal. Rhoma Irama kah? Lagu Rhoma Irama, Bang. Yang bisa aja lagu apa nah? Lagu apa ya? Indonesia. Iya, mulai. Hijau merimbun di daratannya. Mantap. Biru lautan di sekelilingnya. Itulah negeri Indonesia, negeri yang subur serta kaya raya. Seluruh harta kekayaan negara adalah kehidup untuk kehidupan makmur dan merata. Namun hatiku selalu bertanya-tanya, mengapa kehidupan tidak merata? Yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin. Itulah negeri Indonesia, negeri yang subur serta kaya raya. Seluruh harta kekayaan negara hanyalah untuk kemakmuran rakyatnya. Namun hatiku selalu bertanya-tanya, mengapa kehidupan tidak merata? Oke. Oke, mantap banar lagu kita nih nah. Lagu Rhoma Irama, jar, napa judulnya deh? Rhoma Irama. Lagu napa judulnya? Indonesia. Indonesiaku, jar, Rhoma Irama. Sah. Jadi si Deni handak bekisah kawan nah. Kisah napa? Yang handak si Picak lawan si Tuli. Kisah si Picak lawan si Tuli, jar. Nah, handak mendengarkan kisahnya, ayo, Bang. Ayo ja si Picak ja. Eh, Tuli, kita naik binjai. Ayo ja si Tuli, aku naik binjai bedahulu ja. Jadi si Picak kok di bawah gitu menjatuh, iya aja. Eh, iya. Berapa aja? Udah, ikam naik aja jua ja. Anu, naik mana itu? Picik-picik ja. Bila lunyut ja, pulas. Iya, dipulas tuh ya. Heeh. Soalnya dipicik, pulas, pas tapulas bigi paler kawan. Pulas bigi paler kawan nih. Nah, lucu jua lah kisahnya lah. Jadi lah, kisah apa lagi nah? Nih. Bini handak lah bini. Handak aja. Oi, handak aja bini jar. Jadi handak mencari bini tuh yang kaya apa handak nih? Yang montok. Yang montok, Yang bahinol. Bahinol. Apalagi? Yang biola. Biola jar. Apalagi? Bungas. Bungas. Rambutnya nanti. Rambutnya panjang. Rambutnya panjang. Apalagi? Apamnya panjang juga. Aduh. Sensor, sensor. Di sini dulu dangsanak kita sabarataan videonya, mudahan menghibur haja video kita ya kalo. Oke. Iya. Selamat menghibur. Oke. Tutup, tutup, Bang. Tutup.